Tinjisits shi vruts rãmenj iu s-dichisits, bunã seara! Tora seara aruhim emisionul a nostru pi limba armãneashti, di cathi sãmbãtã tu sata 6 shi duminica tu sata ta idyea, atsel tsi e tu sata 6, duminica tu sata 12:30. Tora seara him dush Eurocast tu hora Paleocastra. Ma tutã aishti anj tsi ari tricutã, noi ma multi emisioni li avem fapti nafoarã di periohia noastrã. Cãt avem pututã. Tora seara him dush Paleocastra la un om tsi voi lu cunushtets tuts. Lu cunushtem tuts, nu ti vãrã tsiva tsi nu fatsi altu, ma putsãnj suntu atselj tsi tu lichia lor ninga nã aduc, nã hãrsescu, nã aduchescu zaconili a noasti, cãntitsli a noasti, atseali mushatili. Tora seara him dush la casa al Tambi Medi, al Tambi shi muljera-sa a lui. Tambi Medi, ca multsã altsã rãmenj tsi nã hãrsescu cu cãntitsli a lor, ari anj tsi cãntã. Ari anj tsi cãntã tu festivali, tu muabets, nu, ca multsã altsã rãmenj tsi suntu pit alanti periohiuri, shi cu sotsia lui di aoatsi di Eurocast. Tora noi, Tambi nu cã nu ari ishitã, nu cã nu lu avem vidzutã ca easti shi iu e, cum ari tricutã. Ma tora him dush acasã, ca s-videm shi atsea alantã al Tambi, shi bana lui di acasã, s-nã spunã di aproapi, cu tutã muljera-sa a lui, cã cum u ari tricutã bana pãnã tora, shi tsi fatsi shi adzã tutã dzua. Tambi easti atsel om tsi-lj cãntã inima. Tambi cãntã, easti, dzãc, veceanãrishti, ahoryea di alantsã. Tambi cãntã singur, cãntã shi tu umbrã singur, cãntã shi tu padi. Tambi fatsi shi lucri, tora cã earam ti mari easti, ma el ari shi ndauã chepri njits. Shi cheprili li ari ma multu, dzãtsi, tsi yini reu ti zãnati al papu, dzãtsi, ma shi nj-agiutã tsiva, va shi cu aesti zbor shi duchã s-ti teri cu aesti pit vãrdets, pit campuri, pit pãduri njits, cum e, cã putsãni chepri ari, aclo mi frumuzescu, dzãtsi Tambi, shi nj-yini, am chefia ca s-cãntu shi singur. Shi aist lu avem vidzutã tuts tu YouTube, tu iutsido. Tambi nu goalã tsi cãntã ish, ma buneatsa, ca putsãnj tu brezã a nostru, shi atsel alantsã ma nãpoi s-trãshigueashti, u ari pitricutã, cum dzãtsem, cãnticul la ficiorlu shi la nãpots a lui. Shi ficiorlu a lui, noi lu avem vidzutã shi cãntã multu ghini, ti atsea. Cãt s-putem, tuts tsi ar mundãsi s-u trãshigueascã, s-u hirdiseascã, cum dzãts, s-u tracã, s-u pitracã zaconili, nu goalã cãntitsli, ma zaconili a noasti, bana, s-u spunã acasã, s-u spunã a ficiorlor, s-u spunã a nãpotslor, ca aestã s-nã armãnã, cã brezili, oaminjlji fug. Ti atsea tora seara u s-avdzãm shi u s-videm Tambi cu tutã muljera-sa a lui aclo acasã, avem zburatã cu nes, nã rispusã, ma dapoaia shi el, cã cu Tambi nu chis dot muabetea ni cãntari ishish, aclo n casã, aclo aproapi, ma shi cu vãrã shchetã di atsea tsi ardi, dzãtsi Tambi, mini am chefi ca s-biu. Ti atsea, Tambi s-lu avem hãros shi noi s-lu videm shi s-nã hãrsim cu cãntitsli shi cu muabetea al Tambi. Tinjisits rãmenj, bunã seara shi s-hits ghini. Adzã am vinitã la un rãmen, lu cunushtets tuts. Ai s-spun cum spun tuts oaminjlji ti bana lui. Ala cunushterea di rãmenj ari, cã tu iutsido nedz aisma, ari unã idei tsi ari shi alts ca nes. Ma aestã tsi fatsi aist, nu fatsi ver. Cãtse u s-dzãtsets. Aist easti un om tsi nu shtiu cãndu ari aruhitã di cãntari, ma tuts cãntã cãndu s-adunã deadun, aist cãntã singur tu padi, a tutulor lã cãntã, ti tuts, vrea s-dzãcã, shi aestã tsi fatsi el easti ahoryea di alantsã. Aist ari un ier. Tuts vrem s-cãntãm, s-him tu tureshti, s-him tu muabeti, tu festival. No! Aist vrea chepri s-pascã shi el s-cãntã shi s-nu aibã di oaminj, ni s-u tsãnã, ni s-facã isu. Adzã him la Tambi Medi. Tambi lu cunoshti tutã Rãmãnia. Lu cunoshti cã nu vãrã shchentsã mari nu ari faptã. Ma Tambi lu cunoshti, atsea tsi el easti e fãtat, dzãc mini, shi cãndu s-fetsi plãndzea, ma nj-si pari canda cãnta, dzãtsea me-sa, irtatã s-hibã. Shi ti atsea Tambi cu cãnticuri aruhi, shi tora ma dzãc cu cãnticuri s-u mbãrascã bana. Tambi Medi, ghini ti aflai. Cum eshti? Ghini, ghini vinish shi haristo multu. Tsi s-dichisim unã fridã mari shi nu vrets s-u chirdem pute. Shi hãrãsescu cã ea, aestã fridã, ea canda s-difatsi, nu s-chirdi. Shi noi, shi nã ciucutim s-u tsãnem ninga ma ghini shi ninga ma ghini u s-neagã. Tora, prota u s-ti ntreb, Tambi, di iu avets vinitã voi aua Paleocastra? Ma shcurtã, tsi nseamnã. Tsi shtii di la papu, strãpapu, tsi ts-ari dzãs? Mini escu fãtat Saranda. Tu 47-li. Ianar tu 47-li. Shi alãgam cu tuts di Saranda, Mali Gramoz, di Radom, tsi di 5 anj tsãn minti cã iu nidzeam. Shi tu fund earam Trebishina, shi di Trebishina nesum Martaloz di Leap, shi di Martaloz di Leap nesum Mashclor. Tu 57-li. Di 57-li stãtum vãrã 10 anj acotsi, apã nu avea, shi fudzim, vinum Paleocastra. Mini tora, Mashclor mburii shtatëvjeçarea, neshu tu ghimnaz pi cicioari, u lãsai ghimnazul tu anlu doi, neshu ushtar, shi fudzii, mburii ushtria shi vinum Paleocastra. Pãnã aoatsi, tora. Dininti a 90-lui, cu tsi eshti loat? Dininti a 90-lui, mini. Shi cum arets tricutã voi rãmenj, aishti rãmenj tsi s-aoatsi? Tora noi, pãnã tu 65-li, 57, 65, earam Mashclor. Tricum multu ghini. Nesi fugarats, nãcun, nesi asumsirã, cã eara fugarat dunjaua, tu 52 pãnã tu 57 eara. Nã ashtiptarã ca oaminj, aclo eara altã filii, noi earam alts, ma nã tsãnurã, domethënë, ish ca frats. Apã nu avea shi fudzim, vinum aoatsi la oaminj a noshtri. Di domnul meu aoatsi la Tãrushi. Shi ghini tricum. Shi aoa ghini tricum nãpoi. Cu tsi ti loashi ma ninti tu atsel? Pãnã tu 62-li earam tu scolã. 64, 65 vinum aoatsi, 18 fudzii ushtar. Shi dupã ushtrii mi surai dapoi. Mburii shcola e mesme dapoi, shi mi bãgarã teknik perimesh, di teknik perimesh mi feci brigader shi anëtar kryesie ali cooperativi. Bravo, Tambe. Udhëheqja ali cooperativi, da, ai futã. Udhëheqja. Tora, dupã 90. Dupã 90-li stãtui tu fund, nu fudzii. S-sparsi sistemul tu 91-li, mini fudzii tu fund, tu curricu, ti iashi ghearã ali cooperativi, u bãgai tu magazii, dapoi fudzii. Shi loai ficiorlu, dauli fetili ma njits, shi fudzii, lucrai vãrã 10 anj acotsi, mi turnai. Feci casa shi nu neshu ma tu Gretsii. Aua cu tsi ti loai? Aua mi loai, aveam tsãnut, nj-eara 10 oi, li feci 50, dapoaia lucru atsel ma mari lu feciu cu grupul ali Andon Poçi, shi elj fãrã di mini nu fãtsea dot, ma shi mini fãrã di ea nu fãtseam dot. Asta, cu tsi dona economia di casã? Economia casã aestã eara. Grecu, Grecu shi altsã. Cu oili. Cu oili. Feciu, zãnatea mea eara, fãtseam shumunits tu cooperativã. Un an featsim shumunits, tãrcum ghini cu tsi featsim, lom, shi mini nu mi-aduc hãbari cãt earam, cu nãpoi, eu tsi. Lom cãti 10 milioani di lechi di sots la 3 hectari di shumunic. 5 milioani atsel an. Nu, ti turnash di Grec shi aoatsi aflash, cu lucru bãnai. Cu lucru bãnai. Ca tu Grec, un sapi, ca economii. Poati s-fãtseai, eu? Aoatsi, ma s-avea oaminj shi s-lucra, eara ma ghini. Cã tu Grecu vrea s-plãteai, aua aveai ta locul, lu aveam a nostru locul. Laptili di pi lunã tsea, suntu ca 900. Shi caha nãpoi. Shi ghini, ghini tricu aestã. Dupã cã filii 97, aestã nu-i ghini mea, aestã nu lom mea. Ma cum featsirã rãmenjlji di fudzirã tuts? Cã zãnatea u avea shi tu timpul tsi eara cu ghermanj, nu eara checi, shi tora e ma ghini, ma tsi. Cãtse rãmenjlji? Fudzirã, ia cãtse, cã rãmenjlji avea vuitã tutã bana lor cu oili, shi nu s-pultea bana, picurarlu nu s-pultea. Shi tu privatizmã, shi tu shtet, shi tu tuti cheali, picurarlu nu s-pulteashti vãrãoarã. Lã si featsi bana har shi lj-deadirã amendzã a oilor shi a cailor, a tutulor. Shi fudzirã. Shi fudzirã. Noi rãmenjlji canda nu acãtsãm pi locu. Nearsirã tu Grec, di Grec fudzirã nãpoi aljura. Aestã easti ma ruta a rãmenjlor. Tsi ma neasi un la lunã, u s-neagã tuts la lunã. Shi ma sãri un tu rãu, u s-neagã tuts tu rãu shi s-neacã. Aestã nu avem bunã. Ma cum easti? Omul va s-aibã unã cãrari ti vetea lui. S-u tsãnã rãdãtsina lui. Noi cãtse fudzim, a? Blãstimats, cum dzãc mini. Ma cãtse blãstimats? Fug ti ma buneatsã, ma nu. Ma buneatsã, ma ta atsea. Cã rãmenjlji au faptã shi cãntits, shi ti curbeti, shi ti tuti li-au faptã, ma nã avem capul sh-gros, de fapt. Ti nvãtsari nvãtsãm, ma dzãsim ashi, shi u s-fac ashi. E ghini, vendosmëri shi aestã. Vendosmëri easti. Easti, shi tora armasim ca pulj di gãljinã. Fudzirã tuts shi mintueashti vãrã ti noi. Fumealja iu u ai? Tu Atina am fumealja, multu ghini suntu, nsurats. Feata tsea marea mãrti shi feata, featsi shi nipoata, ficiorlu ari doi cilimeanj, cãti doi au tuts, alantã featã nãpoi, susits, multu ghini, cu casili a lor, cu lucrul lor, nu a lor, ma lucreadzã. Ghini suntu. Multu ghini. Aproapi suntu. Neg shi yin. Neg, yin. Ia, ashtiptãm s-yinã tora. Tuts. Nu. Aoaltari vini muljarea di acotsi, nu shtiu, vã dzãc, vini. Ghini suntu, ma ti noi e multu disculã, ti noi aushlji. E, ninga esh nou, ninga. Ma tsi nou, mã, tsi nou, shi mini tora aproapi la 80-li, fug shi cioarli, tu mi iau, nu eu dot. Tu di mi ricutescu, shi ashi easti. Ma nãpoi, shi eu Dumnidzã, ghini. Tabe, ma va s-nj-dzãts dreptatea. Dreptatea, nu ti sinea ta, ma ti rãmenj. Aushaticu. Tora, ti dzãtsem, ti aushaticu, tsi noi, ma fudzits, lucrats, exact. Cum e, tora easti ma ghini, ma ninti, ca aushaticu, ma ari tinjia ali casi, vrea s-dzãc. Tora. Pãnã eshti pi ghendi, e ma ghini tora. S-agiuts fumealja. Ma tãrcush mpadi, albeadzã nu ti vrea vãrã. Noi, nu ari tsi s-facã, nu cã nu ti va di suflit, ma nu ari tsi s-facã. S-tsãnã socrul, socra, cã s-moarã un di neshlã. S-tsãnã tata, s-tsãnã ata, ma cãdzush mpadi easti moartea. Ti tuts. Ma ti tuts, dzãtsem, ma vleatul cum s-fatsi? Ma vleatul, ma tazi, vleatul tora caftã lucru, caftã shcoalã, caftã oaspits. Shi cum dzãts tini? S-nu avem atsea fati di mpadi. S-nu avem atsea fati. Nu s-u lãsãm la fati. Mini dzãc cã fumealja. Ma ghini, lipseashti s-u dzãtsem, s-u lãsãm aestã tambe. Fumealja lipseashti. S-u lãsãm la Dumnidzã, cã shi fumealja nu ari tsi s-facã. Nu ari tsi s-facã. U s-sta shi u s-creapã. Ma pãrintili nu s- alasã. Pãrintili nu s-alasã, ma. Cã ma dzãts ashi, aici nu, e tsi avdu, u s-dzãcã, ia, mã, dzãsi shi tambi, tsi spatã, s-armãnã dinãpoi, cã nu ari tsi s-facã. Bunã easti ashi cum dzãts tini, ma cum ved mini, cã tini nu eshti dus argat. Dzã-nj-u tini. Nu ari tsiva. Tsi, ma da, ma cãndu omlu tsi nu shtii limba, nj-dzãsi, cãndu earam acotsi, lja shata, shi mini loai topul di paspas di Romãnã. E, ghini, ghini. Tuts avem straptã. Tora s-ia di zdreg. Shi aclo, shi aoatsi. Cu tuti atseali, Tambe, ghini, dzãc, tini, tora, dzãc cum s-vrei, tsi, fumealja va s-toarnã caplu dinãpoi. Cã nu ari pãrintili, a, si spindzurã, mutrea, si spindzurã prota, prota la prints. Cum s-aducã printili cu fumealja. Ma lu ashteaptã printili cu gura frãmac, shi el frãmacul scoati di gurã. Cã tsãni tutã dzua curbet. Aflã shi printili lj-greashti tapa-tupa, shi tsi s-facã atsel ficior? Ashi dzãts tini. Ashi dzãc mini. Ghini, tini shtii lucru, tini tora, tini eshti tamam, tini ari minti, tora, ma, shi printili, ma cãndu fug anj, dapoaia shi lãthãpseashti ashi. E, tora, mutrea, cãndu lãthãpseashti, va s-facã multu ma njic ficiorlu dapoaia, tsi dzãc, dupu tatã-su. Nu, cãt ea mea easti muabeti, aua las-u, aestã s-avdã aici noi, tora. A, bravo, da. Tambe, tini cu tutã, ti bana, ti lucri aesti, tini aesti lucri shtii, tini eshti fapt cu cãnticlu deadun, cum ai ahurhitã prota cãnticlu? Cum ai nvãtsatã? Tora, mini cãndu earam njic, am suptã tsãtsã di 5 anj. Cã mi feci dupu, s-featsi trei frats, s-featsi tsintsi surãri shi mini tu liftea. Cu Paco. Stumbatu, stumbatu. Ashi. Shi mi tsãnea surãra, ghitsi. Babuci di grania, di grata bea. Tut li avea cu. Earam shi eu, bucicu, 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 shi armasi Buci. Shi tora, cãndu nidzea tati pi nuntã, u s-mi lua shi mini, cã trãdzeau. Cãnta tati, mini fãtseam iso. Shi di 7 anj am cãntatã shi mini. Cãnticlu tsi am cãntat prota, am cãntatã Litsã, leagã-l nclo di mini, tsi-l vrea Sota dupu tini. Sota al Dami cu Martini. Nu vrea Vasil, cã easti njic, cã vrea Sota, cã zburlit. Ia dzã niheamã ashi, ma, niheamã, nu tut cãnticlu, cã avem ceva multu. Ia dzã niheamã aestu cãntic di prota tu bana ta. O litsã lecã la ncludimini, la litsã.Aha.Tsi-l vrea sota moi dupu tini, o la litsã. O sota mu mustatsa sudatã, lore si moi la ea di fiatã, o pit muntsã lai moi Vasil pit muntsã, cã litsa tãrcu la puntsã. Aide, cã nu numbreshti tutã tini cu cãnticul, cã suntu multi. Ha, tu 7 anj ai cãntatã aestu cãntic di prota. Dapoaia, ma. Dapoaia aveam cãnticul a picurarlu, dapoaia lom a cãrvãnarlu. Va s-dzãc dauã zboarã di cãrvãnarlu. Ia, dzã, da, dauã zboarã. Cãrvãnar, cãrveai axen, cu ciumaga chipitinj. Unã vearã, tutã veara, nã vinim di seara acasã. Nori iarbã s-pascã calji, la mãratã. Lasã calji s-tsã asupseascã, plãngili mai privatã. Tsi vrei, la ea muljeri? Tutã bana pi chideri. Cãndu vinish, ti vidzui la ushã, nã arãchim gushã di gushã. Pãnã aclo, Tambe. Aha, dapoaia? Dapoaia vidzui cãntsli. Aha, criscui, mi nsurai, mi isusii prota, 4 anj isusit. Muljarea eara di 16, mini earam di 12. Cum ti nsurash, cum ti isusish, domnule, cu... Cu, nu cu agãpsirea. Nu cu agãpsirea. A, mini earam ma. Ashi dzãsh, shi nidzeam. Cã nu nidzeam, avea hãsumsãra. Aha. Isusit tu 65-lea, 66, tu 70 mi nsurai. Shi cãndu neshu poartã la soacra, lj-loai un cãntic. Shi dzãtsea: Cum ti isusishi? Nu, lasã cã nu neshish ti isuseri bini. Cum fitseshi? Nu, nu, nearsirã aici, Lia, tati, cu tsi. Dapoaia tini nisish ca. Mi, nesh. La nveastã. Aveam productsiuni cu lalu shi nesh la nveastã. Shi eara un difterci, pa el eara birber. Shi lu loai cãndu, eara nj-dasã ca s-li pãrti, s-shi zorã, vira nj-godã rãchii. Un nuk e piva se s'e dashe ti. Ai face rregull. U fitseshi shi Cãndu? U, ti s-lji crescu aclo shi cã doctora soacra. Shi ashi fu dupã atsea, alti shchipi, alti armãneshti. Tora, tini ai futã pi tuti aesti contserturli tsi ari faptã shi dininti ali 90-li, da, mini, cãntarea di prota tsi feci, cã tu 68-li, Festivali i parë, earam ushtar. Shi nu lo pjesë. Cã nu earam. Shi tu 72-li, 73-li, Festivali i dytë, lo, ma cãntam di atsel tsi eara. E, ghini. Ma giocul dupã timp, dzãtsem. Shi noi, ca rãmenj, aveam grupa noastrã, costumili noastri, fudzeam, nidzeam, ma noi nidzeam tots, nidzeam aclo, pãnã la Çerçiz, nidzeam, ahtãri aveam ceapa. Cum aestã eara, dapoaia. Ma atsea tsi fetsim ma bunã noi ca grupã Andon Poçi, atsea di grecu fetsim. Tsi nu lãsãm hori shi chiutetiri nialãgati. Rãmãneshti. Tu chirolu al Enver Hoxha, tu ma ninti, rãmãnjlji cãnta rãmãneshti? Da, nu. Nu cãnta. Vetã pi numtsã. A? Vetã pi numtsã. Rãmãneshti? Nu, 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 nu. Nu cãnta. Limba noastrã? Nu. Nu cãntam ici. Ni pi numtsã. Pi numtsã cãntam. Rãmãneshti? Rãmãneshti cãntam, pi numtsã. Cãntam. Nu, nu cã earam privats, cãndu earam tuts ashi. Shi tu sistemul? Shi tu sistemul. Cãntam mini, tu atsel sistem. Cãntam rãmãneshti. Dapoaia? Dapoaia, mi nsurai, fetsu 8 anj, stãtui deadun cu Lia, cu frati-nju, cã intercum, muljarea nesi s-muhtea, fetsu ficiorlu, tu 72, nã mars, nã april nesi la ducheni shi u lãsã ficiorlu di 15 dzãli, bã, dzãc. Shi lu tsãnu soacra, fetsu shi dauli feti, multu ghini am tricutã, shi tu atsel sistem, shi tora. Shi tora. Mini pi loc, ea pi loc, atseali, atsea, shi cu cã n-avea cu shi rugã, atsea, ma tsi, ghini. Aveam nigreri, dapoaia nigra. Oaminjlji nu avea nica un cafe s-lua. Domethënë bana, ia tsi nseamnã, cum pots s-dzãts tini, dauã, trei zboarã, tsi easti bana ti tini? Cum? Bana, omlu u ndredzi cum vrea. Da shi cu plãndzeri, da shi cu arãderi. Da shi cu vreari, da shi cu shãmãtea, cum s-dzãc mini, cum vrea omlu, dzãtsi. Ma u fãlici cu shãmãtea, cu shãmãtea u supseshti. Ma u fãlici cu cãntu, cu cãntu cu zbor. Cã ma vinj shi acasã, s-ti acats cu muljera, tsi banã u s-fats dapoaia? O s-ti ashteaptã muljera cu lãdãrzedz ti. Shi nu s-fatsi bana cu acãtsarea. Cu cãntarea tretsi. Tretsi, a? Tretsi. Tini, ia dzã niheamã cã shi ficiorlji shi nipotslji tuts cãntã. Tuts, a? Tuts elj cãntã. Shi muljera cãntã. Shi muljera cãntã, a? Bravo, da. Tora, cã avem multi dzãtseri cu tini, ma tsi s-dzãtsem ninti? Cãt vrei. Tsi s-dzãtsem, ma chirolu, nu nã lasã chirolu, sãhatea. Noi fãtsem unã emisiuni atsia, Iurucastru, shtii, pi limba rãmãneashti. Cum dzãts tini, tsi poati pãnã nu s-agiundzem ashi cu aestã, cum easti? Bunã, bunã atsea easti. Tsi suntu intelectuali. Tsi di rãmenj agiumsirã aclotsi, nu nesi di vetea lor. Ia alta, mi arãsi cãndu ishe Spiru Poci, tu unã emisiuni atsia, grea rãmãneshti, ma la Top Channel nj-si pari cãndu eara. Cãtse nu greashti tu emisiunlu nostru? Atsea easti fatkeqësi. Cum eara aeshti noi, multsã noi. S-nã fatkeqësi atsea ma mari, tsi s-ahurhits vetea ta, e crimã. Feti, ficiori, tsi ar shcolã. E crimã. Cãtse nu vrea s-greascã? Cãtse s-nu greascã? Hai, cum? Yini arushini? Nu shtiu, nu shtiu. Ha? Mini, ma nj-dzãsi prefect Antsehzu, s-nj dzãsi, nu vreau s-dzãc nãpoi. Dzãsi ti Arseni. Fjalë më të mirë s'kam hiç. Pse ke fjalë? E di që i thonë xhaxhë se shpi, i thonë 10, se të vëllait kanë një 10 të dalë. Bravo. Bravo, Denis. Shi cu un altu dzãtsi. Vetëm Arseni easti di tuts. Nu, cã tsã momentu. Ghini. Un altu dzãsi, cu cavlenu, Ghirucastru, dzãsi. Di ari rãmenj Ghirucastru. Nu mutrea ashi, dzãsi. Shi vini, cã dzãsi, ti costumi di cãtã ea. Di, atsea mea u s-astini shi mini, hãmelu s-astini. Norme, Gjirokastër, s-u di Zagori shi pãnã Pãrmeti shi u s-u stuchi, shi mea cum tsi minti ai. Ma nu eram 30. Ghini, ghini, ari shi oaminj ahtari, tora, nu nã lipseashti. Ma, ghini. Shi atselj tsi s-aspari tora, cã ti easti, cum dzãc mini, tora. Tsi nu greashti? Di tsi s-aspari? Mi, shi tu tsi chiro gream rãmãneshti. Io lu shi cã tu rãmãneshti. Tu leapru cãntam rãmãneshti. Tsi fãtsea? Ore, ti li dzãsesh di tuti, nã mulusish, ma tora cu tsi ti ljai tora? Tora, Cioma, di cãt yini, s-adunã. Shi am fãcut shasi cãpri, am shi dauã oi, shi am shapti, tsintsi cu chipuri, dauã fãrã chipuri. Shi mini cãntu, chipurli toacã. Li toacã chipuri, a? Shi cunoashti, tora, shi cunoashti, cunoashti. Tora, cãndu am, lu ahurh nuntru, fac muabeti cu Cioma. Ia aestã. Eshti cãnixit, tora. Multu cãnixit escu. Shi nedz cu harauã mari la. Shi cãndu vãrã eu shi moasha dupã mini. Bravo. Shi atsea easti bana ma bunã atsea. Atsea ma bunã. Cã mini dininti li aduc dinãpoi. Li aduc dinãpoi. Haidi, bã, Tambe, haidi. Tambe, s-ai banã shi pãnã secunda di fundi shi nedz dupã cãpri shi dupã atseali dauã oi tsi ai, cã atsea li hãros, s-ti am hãros. Shi ashi, shi unã thirri voi s-fac. A tutulor atselj tsi u tsãn vetea cama analts, s-u spunã ti rãmenj mintiminia a lor shi s-da ndihmã, nu cu pradz, ma cu minti. Ma shi pradz nã lipsescu, ma nu fac. Ore, prota easti mintea, ma avush minti, u s-dai shi pradz, cã nu. S-ti am hãros, Tambe, di tuti tsi dzãsesh. Shi nãpoi u s-nã adunãm cu tini unã totãna, cu cãnti, cu muabeti, cu tuti atseali cari. Shi am shi unã cãrchesã altã, tora nica nãoarã. Ti festivalu armenjlu, tsi u s-u fãtsem nãpoi tu 13 mai, ghini, s-fac Gjirokastër. Festivali i dytë. Ghini, s-ti am hãros, Tambe, pãnã aestã dzãts. Haidi. Dzãc tsi dupã un burbat mintimen sta unã muljeri ma mintimenã. Ma aestã aradã nu e lucrul la minti, cã minti ari doi aici. Ma yeatsa ma mari easti tsi Tambi, mintimen, gioni, lucrãtor, atseali cãnti cu fetsi, cum fetsi, io nã ashi muljeri-sa. Tora s-videm cãt u shtii shi ea, ma dzãc tsi s-aibã anvãtsatã niheamã. Todori, ghini ti aflai. Ghini vinish, Cioma. Cum eshti? Ghini. Cum tretsi cu Tambi nãoarã? Tsi li vrem alanti? Na ia dzã niheamã. Cum ai arushitã bana cu nãs? Di prota, ma s-dzãts vãrã secreti, nu dip ashi. Cum lipseashti, dzã ashi cum lipseashti. Shi li dzãtsem tuti, shi bunetsli shi hutseli. S-ti avem hãros nãoarã, tsi nã vinish, ti nã disfats ushili a rãmenjlu, di aestã emision, shi mizi ashtiptãm cathi sãmbãtã, ta s-u videm. Toa nj-dzãsesh cã cum escu mãrtatã cu Tambi. Shi cum ai tãrcutã, ma dzãts. Cum am tãrcutã. Li dzãts tamam, nu ashi? Tamam, tuti. Ia dzã-nã. Toa mi mãrtai, vinj aoatsi Paleocastra, aflai socru-nju, aflai cumnat-nju cu patru cilimeanj. Shi ghini avem tãrcutã, feci unã banã bunã. Ma grea marli, avdza njicu. Earam tamam ca chirolu di ma ninti. Shi muri afendu, armasim dapoia cu cumnat-nju, shi tu 10 anj dapoia nã pãrtsai, cã s-cum deadun, ma tãrcum ghini, Cioma. Unã banã multu bunã. Aveam shi unã cumnatã, fronimã, di soi bunã, di Pocanghi shi multu bunã. Nã pãrtsãm cu arinji. Cum vã pãrtsãt, cum? Cu arinji, domethënë cu buneatsã. Arinji, arinji. Arinji, ashi s-cljeamã rãmãneshti. Rãmãneshti, bravo, ia u nvãtsãm un zbor. Shi nu avum vãrãoarã ngãrnji. Ma shi cu Tambi tsi dzãsesh cã cum tãrcush, mini njicã, Tambi mari. Cã Tambi ari unã tabieti tsi va s-greascã el shi s-avdã alantu. Muljeri, muljeri, burbat, burbat. Shi dzãtseam, mini eram cama njicã shi lj-ascultam. Pãnã nvãtsash, ama, shtii, cã. Pãnã nvãtsai shi niheamã mini, ma tora. Tora barabar. Da, vini chirolu, Tora tamam, tamam. Ghini, ghini avem tãrcutã. Tambi un om multu lucrãtor, lucreadzã shi Tambi ma multu shi mini ma putsãn. Ma dzã niheamã tora, tsi nu ari, tsi ti murzeashti, ari shi defecti omlu, nu? Ari defecti, ma cãndu ari ma multi bunets shi ari niheamã s-agãrshescu. Greashti niheamã cu nevric, ma napoi mini lj-u nvãtsai tarbetea shi s-trag. Dapoi cãndu treatsi nevriclu, u dusim doilji dapoi, dzãtsi, cadi napoi, cadi. Cadi. Dumnidzã mari, avem tãrcutã ghini. Mini nu escu dusã tu Grec, nesirã cilimeanjlji, un ficior singur avem, nã ari doi cilimeanj. Shi avem shi nveasta, nu tsi dzãc, nu voi s-dzãc cã... Ora dzã ti nveasta cã e ma bunã, cã nã lipseashti tora. Ha, ia dzã. Mutacio, ma nu-ts hãrsi inima di nuntru, nu dzãts zborlu atsel bunu vãrãoarã. Ma gura greashti. Nu, nu, greashti, greashti, ma greashti, ao, ma nu tsã ahãrsi. Nu di ao. Nu, nveasta u avem bunã, di Sivradhi di Delvina shi Delvin, dzãtsem, cã ashi dzãtsem noi hãrmea, shi nã ari doi cilimeanj, s-aibã banã. Nãpoata nã greashti cathi dzuã, rrãmãneshti afarsi, nã vrea. Shi ficiorlu, shtii shi limba, shtii tutã soili. Shi cilimeanjlji shtii limba rrãmãneshti. U shtii, cã lj-am cãscutã mini, cioma. Lj-am cãscutã mini. Cu lucru? Ficiorlu fetsi di 6 anj, feata di 5 anj, shi lj-loarã tu Grec dapoaia, ma feata easti multu drutã. Multu, multu drutã. Shi fudzirã tu Grec, nu lu agiutãm dot, cioma, cã ashi eara sistemia. Shi cu atsea a lor lucrarã, acumpãrarã casi, criscurã cilimeanjlji, cu scolã, cu ghei, ama shi ndima a noastrã, di agiutarea a noastrã. Ma nãpoi cu ghei, umplu tsintsi, pitretsi, ghei, ma ca tsã do printi. Ca tsã do printi, ca tsã do printi. Dzãtsem cum s-cumpãrã aesti di nescu, nu yini chirolu shi altu, s-avem nãvoi. Ciuma? Cum dzãts? Gola easti ghei, dzãc. Shi omlu cum aducheashti. Nu s-eshti printi bun cãt s-vrei, ma elj cum s-aducheascã. Tora cã vini un chiro multu scumpeti, ghei, suntu tu loc xen shi vrea ta s-yinã, nu yin dot. Ma Dumnidzã mari nã mutritã, nã yini ato, nã yini ti Pashti, ti Anu Nou, nã yini cu cilimeanjlji, lj-ashtiptãm, lj-chisim, cum vrea Dumnidzã, lj-avem bari. S-aibã banã, s-easã di dzãlili a noasti. Bravo. Tora Tambi, cã nu ti murzui tu aestã banã tini, cã el, iu, cum dzãtsea, çiftea, ceni gam, tavia bam. Bam, tam. Iu tsã do cãnta, iu fãtsea, cum? Dzãtsem unã gheatsã, tsi era avutã niheamã ca tepër, cã era piu trichi. Trichi, ma, putsãn s-va, putsãn s-va. Cum dzãsem, cãndu ari omlu cama multi bunets shi ari ashi, ma ghini, ama u dzãsesh? U dzãs? Nu, nu. Nã vãdzeam, cioma, dzãc, darihina cãti vãrãoarã. Cãndu ashitsi, ma nu avea shi stepsu, ma alantu cã s-mplãxea cu shocãrii, era brigadieru, cu shocãria a lor, nu s-bea unã dzuã, dapoaia mini neshu la ducheni, vãrã 6 anj neshu camarieri la club, shi aclo dapoaia vinea cu sotslji, u s-bea. Shtii s-bea pi dapoaia. Bini, u shteam mini, dapoaia ma tsi s-fãtseam? Tini earai cãntarlu, di unã tsã, dapoaia cãt u giumsi. Nu, Dumnidzã mari, Dumnidzã mari. Ma Tambi ari unã buneatsã, tsi easti li shocãrii, lucreadzã, e giumert. Tsi s-dzãc, omlu ma lucreadzã, lj-adusi ali casã, tuti bunetsili suntu. Tuti bunetsili. S-hãrgeashti shi vrei tsiva. Ma shi s-va s-hãrgeashti, dupã tsi, iu s-nidzem? Cã nã ashteaptã? Olea, ca olea s-grãstea, dolea, dolea. Stãm hãrosã, hãrãseshti, eshti hãrãpsitã, domethënë, eshti hãrosã, di banã, cu tuti atseali, shi cu Tambi, shi cu fumealja tutã, cã e ghei mari aestã. Multu mari. Cã mults u dzãc, ma nu tuts suntu ashi. Ashi, da, mini dzãc, ma nu tsã hãrsi inima, ma nu easti zborlu atsel bunu. Adunã mintea. Ashi s-bãneadzã fumealja shi ghini shi cu Tambi shi tini s-eshti ghini, s-hãrãseshti nãpots, nãpoati, tsi ai tuti. Cara s-ai. Una parti voi di-amari, la, una parti voi di-amari, la, Haideți, continuăm.Na, na, tsi li stea bate, bãrbate, bãrbate. Na, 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 tsi li stea bate, bãrbate, bãrbate. Plãngu tsi ma e pi vatrã, bãrbate, bãrbate. Plãngu tsi ma e pi vatrã, bãrbate, bãrbate. Nj-vini tu nora acasã, bãrbate, bãrbate. Cãti di tuti s-acatã, bãrbate, bãrbate. Cãti di tuti s-acatã, bãrbate, bãrbate. Iu nã-nj dinã maie, bãrbate, bãrbate.Bravo, doamne, este Dinã maie, bãrbate, bãrbate.Nu s-aflã unã ta s-taie,bãrbate, bãrbate. Loi canai shai tu muti moi, o lele, o lele, smarandi, o nu ved cu piur multi moi, o lele, o lele, o lele, smarandi. Ishi ndzeanã la sãri, moi, o lele, o lele, smarandi, o lele, smarandi. S-yinã, moi, o, le, le, o, le, le, o, le, le. Oi, cã l-am di o, le, le, o, le, le, o, le, le. Aflai mãrizol o, le, le, o, le, le. Scãratã numa pi moi, o, le, le, o, le, le. A papu cãndu eara ficior, o, le, le, o, le, le, o, le, le. Cu un mari dor, o, le, le, o, le, le, o, le, le. O, o, cara miedor, cara mie dor, o, mora cafine, le cafe, ia, cafe, ia, o, moi nimãrtsãnatã, le cafe, ia, cafe, ia, o, moi nimãrtsãnatã. Le zahãra, zahãra, o, mãnea cupuratã.Ama nu vrea s-tintreb, nu vrea s-ti ntreb, o, moi di noapti bãtã. Ela tsighele, tsi ghele, o, moi nai adãratã. Ama nu ta be, ti da,no, o, moi tsi ma shteratã.Ama intrã,no, intrã, no, cã moi tsi ma shteratã. Trebile, trebile, vili la pisti alantã.Ama trebile,trebile, la pisti alantã. O dzeanã la dzeanã, o shtini la munti, a munti di cheamã, e casa li fruti. Ai, stãpãnã mea, easti la multu mushatã, prãveara tsi yini, u shtiu eu ti nveastã. Hãbara tsi vini, tsi s-nã cascheri, vrutã la nora dzãsã, tsi s-ti la muljeri. Aschiri, ustra cãntroarã, vrutã u shtiu eu, u pãtitã, ieti aschiri, ustra cãntroarã, vrutã u shtiu eu, vrutã, u pãtitã, alile. Opa! Cu mirosea. S-agioacãcu mirosea. Un omshi unã shteaptã, s-agioacã. S-adunarã doi cali, s-agioacã.S-adunarã doi cali, s-agioacã.S-adunarã, s-adunarã, s-agioacã.Doi s-agãpsirã, s-agioacã. Gãpsirã, s-agioacã.Adzã cãtã noi.Eara u s-ai ceva. La noi unã dimineatsã, o mi sculai, noi unã dimineatsã, di la mosh di la tu fatsã, di la mosh di la tu fatsã, di pescãrutsea la ti bratsã, di pescãrutsea la ti bratsã. O arucai ochea piatsa mia, arucai ochea piatsa mia, e fãtsui casa li vruta mea, e fãtsui casa li vruta mea, oi, arutã, moi la mushatã, e io arutã, moi la mushatã, e iu s-yin mãni seara acasã, e iu s-yin mãni seara acasã, e s-ngioni mash tãratã, e s-ngioni mash tãratã, e. I dori,i mintea lui tutã, i ti gioni mini, i cantã trasi fugã. Cã si fudz la gioni, i si pi la ushã, s-stau ai mari, i ta s-lu ports di coshã. Cã si trets la gioni, i si pi la bani, i s-fac mii, i ta s-ti torni cani. Cã si fudz la gioni, i si trets pi la bani, i ta s-fac mii, i io s-ti torni cani. Mulari ghelei, i tu e pi vreu s-nu tilai gioni, cã s-apoluseshti. Mulari ghelei, i tu e pi vreu s-nu ti Dzãtsem cã aestã eara shi emisionlu ti tora searã. Noi pãnã la altã stãmãnã u s-nã adunãm, u s-nã videm nãpoi, s-tritsem shi s-treacã ghini tutã rrãmãnia cu aesti shi cu alti emisioni, cu alti muabets, cu alti hãbãrnali. S-nã adunãm shi s-nã videm ghini.